愛情來講嗬，對杜潘芳格係當重要一件事，因為正開始該下佢同𫣆等个杜慶壽醫師嗬，戀愛時節都雖然講厥爸係當嚴重毋肯分佢等共下就係了，因為對一個有錢啊、有地方上个一個大家族，𫣆等个杜醫師算講屋下無恁好勢，然後就變講較無恁好額，啊也較無，就係人講門不當戶不對个一個情形。毋過，杜潘芳格佢愛杜醫師，佢个艱辛嗬，正經當感動。正開始總下寫日記啦嗬，寫兜文字，啊佢等寫个東西，其實兩個人總下讀當多書啦嗬。所以，這個對佢个一個創作，算講一個影響，該思想个東西哦，乜係因為愛情，過還較豐富哦。所以佢寫愛情个作品乜當多，盡溫啊，算講當燒暖啊嗬，分人感覺講人間个愛情，分做餔娘儕，兩公婆哦，抑講尾下个子子孫孫出世哦，佢還係對這愛情个東西哦，係一件當幸福个事情啊。等下𫣆等下背會有幾首作品來討論。當然，詩作裡肚哦，因為佢本身哦，佢乜讀盡多書啦嗬，像當多哲學家，像黑尼啦，抑講艾略特詩人个作品，抑講斯賓諾莎啦，那種神祕主義這兜哦，在厥个算講佢自家寫作个散文裡肚，乜有表現寫分大家知講哦，其實佢做為一個詩人，佢毋單淨係厥个感受，厥个生活，還有盡重要，佢讀个書，佢看个世界觀，佢看台灣人，佢乜看𫣆等个世界，看世界外背个這兜作家在寫麼个東西。所以啊，像佢特別有講著，就係講1995年个諾貝爾文學獎得主嗬，黑尼啊，佢講自家語言、信任自己的發音和字彙中的雙關語等等，我是經歷一種政治的覺醒。這段話𠊎相信對佢个影響當大，就係講，佢認為語言這件事情哦，係一種覺醒哦，毋係講講，𫣆等就係講話恁呢个意思。佢認為該係一種个覺醒，所以佢尾下對𫣆等客話創作、客語文學个創作，佢做麼个恁堅持，𠊎想這當有關係啦嗬。所以，𠊎想𫣆等就先來看，較輕鬆个來看，佢仰脣寫〈愛〉這首作品。你把前額緊緊按住我的前額，而不說一句愛我，卻流著淚，不說我也了解你，緊緊抱住你，我也流了淚。你和我的淚融化在一起，為了你遭受死的不幸而哭在一起。這首詩哦，因為𫣆等杜醫師其實佢在淡水打球該下，已像在淡水有發生車禍，該一站時間就係生死關頭啦嗬。這首作品就可能會寫該下兩儕在生死關頭裡面那個真情流露嗬，就係講一個兩公婆个愛情，就在該人講生死了嗬，啊到底有法度過仰脣共下生活落去，抑係講該下就有一儕就無忒恁呢。𠊎想這種个正經个愛情，𠊎相信毋係講像好該下就當好个時節係仰脣，應當就係講，經過當多个事情，還係有一種艱辛。所以，𫣆等過來看哦，𠊎選一首〈問〉哦，這乜係當生活个一種个表現，一首作品。佢講，在廚房裡把一撮鹽巴撒在豆腐上，用我顫抖的手指，用我朦朧的眼睛，在門診部，安靜，正在給一個小孩病患治療的老醫師吼叫著。佢這來講，佢就係講，杜醫師佢係醫生嘛，頭擺做醫生館啊，杜潘芳格佢又降恁多个細人，佢逐餐愛自家煮，又愛𢯭手𫣆等个杜醫師，所以佢在煮食該下又有聽著杜醫師該片來，有麼个聲出來嗬。啊這首就係描寫佢該下个一種感覺。盡生趣佢講啊，佢講該兜煎好豆腐哦，啊，加上蔥，滋一聲倒下醬油，端到確實還活著的人們餐桌上。這首作品，台大个洪淑苓教授，佢乜特別有講著這首作品，就係講𫣆等細妹人，毋單淨係做一個愛人、餔娘人，抑係做阿姆，啊當然，一般又愛做朋友。所以，𫣆等做細妹人个角色哦，其實係當多元，啊乜係因為恁呢，堅強這兩隻字算講當之無愧了嗬。啊佢這首佢又引用到聖經，新約聖經裡背，佢講，盜賊突然在意料不到的時候來襲，友人們也同樣突如其來地受到死的侵襲，已經有好幾個了，是真的嗎？顫抖的嗓音問。有人說死不足懼。其實呀，該時代𫣆等知國民黨來該下，醫生館裡肚救人，長下毋係生毋係死，就係恁呢。外背街路項，哦，可能𫣆等个朋友親戚乜共樣，佢毋使來醫生館，佢在外背乜共樣，毋係生就係死。佢裡背有一個伏筆講，是真的嗎？哦，顫抖的嗓音問。有人說死不足懼。𠊎認為這就係當盡政治哦，就係講佢係寫該時局，生生死死，逐日都在發生个事情。佢作為一個細妹人，作為一個阿姆，佢在煮菜，佢還係受著這種人間這種死這件事情，所以佢正會講，他的詩觀就是死觀。所以𠊎感覺佢長下會用聖經裡肚个一段來講，𠊎感覺佢日日一定愛有恁樣个一個信仰，無愛仰般行過該兜恁艱苦个路途。哦，所以𠊎感覺正經該時代个人了不起啊吼。好，𫣆等過來看〈背面的星星〉哦。這首來講哦，𠊎乜係認為其實也係當哲學、很哲學个一首个作品。啊，𠊎唸分大家聽吼。背面的星星，那個影子在湖面亮著，卻消逝在深沉幸福的背面，常常哭泣著一顆星星，不論處於怎樣柔弱的時候，也都很堅強的星星。依稀那樣的姿態，今晚仍然沉澱在湖底，依稀那樣的姿態，依稀那樣的姿態，背負著不幸而燦爛亮著，是一顆背面的星星。這首作品吼，算𠊎對後生時節就當愛个一首作品。𠊎想這乜係臺灣人个命運，乜係細妹人个命運哦。就係講，𫣆等个生活裡肚，𫣆等个思想，無法度講像人日頭花恁呢光光光，一半啊囥在背面，一半又啊出來。啊，𫣆等做麼个所謂的這麼不幸呢？𠊎想，這對大家來講，總下有不同的一個生命課題啦吼。所以，這首𠊎認為啦，佢乜係在寫一個政治的、時局的，毋過佢寫到當順序，佢講一顆星星，好，佢用一顆星星在天頂光光光，毋過佢一般又𥍉下𥍉下，背負著不幸，可是它卻是還是閃亮。其實它是一顆背面的星星。現代語言裡背，佢作為一個日文訓練，又作為一個客語，佢華語使得寫到恁順序，𠊎認為這下个詩人作家來講，𠊎感覺這也是一個高度个作品了啦吼。所以𠊎認為這首作品當好。盡尾𫣆等來講一個〈夢〉，夢，墨水寫盡的地方，恰好是夢字。你看，這四行等，你都會感覺講該力量都當大啊，墨水啊，寫盡个所在，堵好係一個夢。這一種个轉換，就是說一個現實到一個非現實，甚至超現實，佢係用恁順序就轉過來了。哦，毋過𫣆等過看下一段。哦，灼熱的愛情，海邊的小院子，都如紫丁香的落花般的夢字。他那種，因為頭擺𠊎寫過厥一篇論文，我在談的是虛實。厥作品裡肚哦，當多乜係算講東方个哲學，東方哲學那個留白，還有就是說虛實相生个一個問題吼。啊，𠊎認為佢就係當自然，他不刻意，佢都不表現出這種个感覺。當然啊，𠊎認為佢作為一個插花，他是教花藝的老師，他在插花的那個插一盆花，好，哪位愛高，哪位愛低，哪位愛有一種算講一個顧盼之間吼，那個虛實空間。𠊎認為作為一個花藝老師，他一定非常懂這個精髓啦。啊，這種精髓其實佢發揮到佢个一個詩作裡肚，共樣恁自然。吼，這首佢講般若心經，遠離一切顛倒夢。𠊎一直認為佢作為一個基督徒，他也不排斥念佛經、佛教的東西哦。所以就是說，像𠊎乜係去屋下看佢打嘴鼓啊，𠊎認為佢係一個包容性當大个一個作家。毋係講因為自家係基督徒，佢就無尊重，抑係講拒絕吼，就係講別个宗教个無共樣个一個想法。所以這首𠊎做麼个特別講拿出來个講，佢講般若心經，遠離一切顛倒吼，夢。𠊎認為這首乜係當有算講一個哲學性个一個作品啦吼。好，𠊎想這幾首作品哦，就作為𫣆等第二主題个一個結束。在命途堵著个風景个部分哦，杜潘芳格在愛情同生活還有厥詩作裡肚个哲學思想哦，總下有當精彩个一個表現。過下來，𫣆等就愛來看了，一站過一站，𫣆等來看杜潘芳格，佢參與个現代詩个一個團體个活動，還有佢個人創作个風格。